گھوٹکی پولیس و رینجرز ء ہواری آپریشن پنچمی روچ ء داخل بوتگ۔ آپریشن ء نیام ء پنچ گیش ڈونگ جنگ بوتگ۔ گھوٹکی پولیس و رینجرز ء ہواری آپریشن پنچمی روچ ء داخل بوتگ۔ آپریشن ء نیام ء پنچ گیش ڈونگ جنگ بوتگ۔ اے درگت ء گیش زانیں بشیر بلوچ ء چی۔ جی بشیر بلوچ، مارا بگوش کہ گھوٹکی ء 5 روچ برجائیں پولیس آپریشن ء گیش چی تفصیلات آں؟ جی بالکل، وقتی کہ استے پنچمی روچ ء دے گھوٹکی ء کچائیں علاقہ تا کہ استے ما آپریشن جاری ء، آپریشن ہم کہ استے سندھ رینجرز ء پولیس ء کہ استے مزن تعداد کہ استے ہما آپریشن ہم حصہ گیتی ہیں۔ وش ء گندوخان بدانان دونوں 5 روچ پیشا کہ استے ہمیں کوچ سرا بیوخیں حملہ ہی پھرا کہ استے کنٹینیو وقتی کہ استے ہمیں آپریشن الگ ہیں۔ کچا ہما مختلف گینگ انت، ہما ہم کہ استے ایندھن گینگ ہیں، ہمیں گلا کچا کہ استے تمام باز کہ استے ہما کچا ء مختلف مختلف ناماں گینگ ء ہمائی خلاف کہ استے آپریشن ہلگ ہیں۔ وقتی کہ استے آپریشن ہم کہ استے مارا پولیس ء رینجرز ء مشترکہ کارروائی ہم کہ استے ایک مزن کامیابی ہے کہ استے نظر آختہ۔ ہما ہمشہ کہ استے شاہ مراد عمرانی ء گو اواریا کہ استے بدائن بیگیں پنچ کہ استے تمام مزن نامی گرامی ہما ڈاکو اساں، ہما کہ استے ہما وسی سنگتان کہ استے ریسکیو کھنا خاطرہ کہ استے ہما دریا ہم کہ استے کشتی سرا روغ بیگا سن، جنیں تہ ہمان کہ استیں ڈون ذریعہ کہ استیں ہمائی سرا حملہ کھدج۔ حملہ نتیجہ ہم کہ استیں ہما پنچیں کہ استیں ہما ڈاکو اسا ہما کہ استیں ہمیں حملہ ہم جانباخ بیسو شدگ ہیں۔ ہمائی جگہ پنجاب حکومت طرفا کہ استیں 50، 50 لکھ روپیہ کہ استیں ہمائی سرا انعام ہما کہ استیں مزنے مزنے ہما کیسائی تا کہ استیں ہما جانباخ بیوکیں ڈاکوئیں کہ استیں گھربل اساں، ہما مقابلہ ء، پولیس مقابلہ بی، اغوا برائے تاوان ء بی، ہمائی علاوہ کہ استیں دومی ہمائی سرا کہ استیں دہشت گردی ء کہ استیں مزنے کہ استیں ہمائی سرا کیس اساں۔ جی بانک۔ باز باز منتوار بشیر بلوچ۔